Ka pun tip ni ka ni ka, yung ki. Ko a, ini ko ang lai ka du ni. Ko a, ka pun yoi, ki ni ko a wa dat. Ya minor ko ro company limestone. Ya limestone, the ban ka High Court minor ko man supply. Minor limestone to, consume lang di, du ya ki, du to. Itæ daw, tini ni, ye ka ni consumption limestone, ni wan yoh consumption ni, wei, kiwa man di ki supplier, ki limestone, cha ki ni company. Ye ka ni ka, the quantity of limestone consumed by the cement company, ye ka ni ka yoh ka quarterly report, yoh, ni ki signature. Hindi ko, para sa mit, na sa ko daw, sa mit EPA quarterly. Then, hindi ko supply, hindi. Ha? Wei, hata jo ko por le, ya kini ka limestone, to, hindi ko ni nga, hindi ko supply. Hindi ko supply, hindi cement le, cement mo, hindi ko na ba mo, hindi ko supply. Wei, jo por le, ya kani ka quarterly report, em ka mechanism, ni ha. Ka consumption yong limestone hi, i yoh i share yong minor mineral hi. Em hi ka mechanism na ka Astute Committee yow check. Wa kani quarterly report, wa pha ka cement factory ni ki consumption, em hi wa check wa pha, tip ta ni. Wa i san cha i consumption, em hi ka mechanism wa check i yow tip ya ka report wa pha. Mister Chairman Sir, a ding sket i man u check da ko bis da kawa ma de kan ni ma. Ma de ma i depend ri ha ka da, list le de ka report ko submit da list plan. De ma u sket i ma de ni da, to di da ye ko mo da ya de da last de mo de ko wa Astute Committee da ko chang ko u install ya de ka. Nete lagi, ha, kami pun kami ka script kan. Nang wa, tua i ka sila yo tipi, ya kira wa konsumsi, sila factory. Dan kita cuma sa ni kan ni ka, kan yo ka teu. Review ya kan, kan yo ka, kan. Mister Chairman, review ya kan, aki EC wa kau tu ke ma ada hande. Da booh ki ya i staff yong ka council, each and every gate yong ka, i company, yong check ki ka register yong ki. Hynrei nong ta de, wan nong ta EC hau, hynrei hau, ada hynrei. Pandang ni. Yi wa buli, dang em ni pu, wa verify ni nga, kata masa tu. Kada nyau ni, ni kis yang bukan ni konsum ni, kada ni de cement, ni kan ni kada baka bulisan. Hynrei, kan jing consumption ni, kan jing cha ni, nga hai yang sapa, ni nga pun dalam pun ni. Tæ em ni chu yong ka EC yong rek yong ka man kring ke kumi ni. Kan kring buat yang ni start ni cross check yang teacher yang ni detail ha wei beri yong ni ka company yo check yang actual consumption yang ni company. Em yang kata ni chu na. Sa em ni, tæ ma em ni chu ka ma ti ma ni de yo ko tæ session. No problem, good try, ni kan yo. Review ni, start ni.